Kiiñ eo kein kāmen, ak jetōb eo kein kāmen, ej Jabia, kiiñ in Lakis. Jabia meḷeḷein romaakḷọk. Jetōb in enaaj kōṃṃan bwe kwōn kōṇaan bwe en waḷọk etaṃ ijellọkin an waḷọk etan Jesus. Kwōnaaj kōṇaan bwe aolep aiboojoj otemjej, nōbar otemjej, ren itok ñan etaṃ. Eṃōj aṃ kōṃṃan bwe kwōn ḷapḷọk, im Jesus en dikḷọk. Eṃōj aṃ kōṃṃan bwe kwōn utiejḷọk, im Jesus en ettāḷọk. Ekwe eñin kōttōpar an jetōb in Jabia. Kōṃṃan bwe nōbar otemjej ren wōj ñan ippaṃ, ijellọkin bwe ren kar etal ñan Irooj. Im Jabia, kiiñ in Lakis. Lakis ej meḷeḷein juon eo emaroñe men otemjej. Lakis ej meḷeḷein juon eo emaroñe men otemjej. Jetōb in enaaj kōṃṃan bwe kwōn ba, Anij eban kōṃṃan jabdewōt ñe ijako. Ñe iban etal ñan iien jar eo ilo arrejjo, eban wōr eṃṃakūt an Jetōb kōnke ijako ijin. Ñe iban etal ñan loḷọk armej ro im jar ippāer, reban mour kōnke ijako ilo iien jar eo. Im jetōb in enaaj kōṃṃan bwe kwōn bōk ḷōmṇak kein im ba kwe eo kwōmaroñ kōṃṃane men otemjej. Kwe eo ñe kwōjako ijo eban wōr kōjeraaṃṃan. Ñe kwōban itok ñan riit eban wōtlọk kōjeraaṃṃan ioon riit in. Jetōb in etan ej itok Lakis. Ej meḷeḷein juon eo emaroñe men otemjej. Keememej bwe kwe im ña ejjeḷọk arro maroñ. Maroñ otemjej rej itok jān Anij eo ej unin kajoor im maroñ otemjej. Ebar ejjeḷọk juon, e wōt, Baibōḷ ej ba etan in El Shaddai, ekajoor, kajoor bōtata, im ebar ejjeḷọk Anij ijellọkin. Ekwe ro jeiū im jatū, kōjparok būruōṃ jān kiiñ in kein kāmen, ak jetōb nana in kein kāmen, etan in Jabia, kiiñ in Lakis. Meḷeḷein romaakḷọk. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn lewōj nōbar otemjej ñan kwe ijellọkin bwe ren kar etal ñan Irooj. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn ḷōmṇak im ba kwe eo kwōj kōṃṃan men otemjej ak ejjab Irooj. Ñe kwōjako ilo iien service ko, eban wōr revival, eban wōr eṃṃakūt an Jetōb. Kōjparok būruōṃ jān kiiñ in ak jetōb in enana.